Compte rendu du Conseil des ministres ordinaire du jeudi 10 février 2022. Le jeudi 10 février 2022, sous la très haute présidence de Son Excellence, professeur Faustin Archange Touadéra, président de la République, chef de l'État, le Conseil des ministres a tenu sa séance ordinaire à 14h55 autour de l'ordre du jour suivant : la communication présidentielle et les interpellations. Au titre de la communication présidentielle, en ouvrant la séance du Conseil des ministres, Son Excellence, Monsieur le Président de la République, chef de l'État, a tout d'abord félicité Monsieur Félix Moloua, nommé par décret numéro 22.040 du 7 février 2022 au poste de Premier ministre, chef du gouvernement, et lui a renouvelé toute sa confiance, en lui souhaitant également ses vœux de succès dans sa lourde mission au service de la République. Son Excellence, Monsieur le Président de la République, chef de l'État, a également félicité tous les ministres d'État, ministres et ministres délégués confirmés dans le nouveau gouvernement. Cette confirmation témoigne du renouvellement de sa confiance et de son encouragement afin qu'ils continuent de travailler inlassablement pour notre pays. Son Excellence, Monsieur le Président de la République, chef de l'État, a indiqué qu'il a fait appel aux membres du gouvernement à ses côtés en vue de l'aider à mettre en œuvre le projet de société qui a été approuvé par la majorité de nos compatriotes lors de sa réélection dès le premier tour de l'élection présidentielle du 27 décembre 2020. Tout en rappelant qu'à l'occasion du premier Conseil des ministres du 29 juin 2021, il leur avait précisé son ambition de construire un État de droit, de bâtir un Centrafrique nouveau, fort, uni, prospère, privilégiant le dialogue, la justice et l'esprit de réconciliation nationale. Pour y arriver, il a défini les grands axes majeurs de sa politique en mettant l'accent sur la paix, la sécurité, la réconciliation nationale, la relance économique, la gestion durable des ressources naturelles, la promotion de l'emploi pour les jeunes et les femmes, la lutte contre l'impunité, la corruption et les détournements des deniers publics, la lutte contre les messages de haine et de désinformation, pour ne citer que cela. Pour Son Excellence, Monsieur le Président de la République, chef de l'État, durant 8 mois d'activité, le gouvernement a travaillé, mais les résultats sont mitigés malgré certains progrès notables aient été enregistrés dans certains domaines. Cette période de collaboration lui a permis d'observer, d'apprécier, de mesurer un réel engagement des membres du gouvernement à ses côtés et leur loyauté vis-à-vis de la République. Au regard de toutes les réalisations et de tous les résultats escomptés, Son Excellence, Monsieur le Président de la République, chef de l'État, a affirmé que ceux-ci peuvent mieux faire. Pour cela, il les exhorte de redoubler d'efforts pour relever le défi. Son Excellence, Monsieur le Président de la République, a en priorité relevé quelques exemples, notamment la lenteur dans l'exécution des décisions prises en Conseil des ministres, des instructions présidentielles, le déficit de management du personnel administratif mis à leur disposition, le refus de répondre aux interpellations de l'Assemblée nationale sur les questions orales et écrites. À ce sujet, Monsieur le Président de la République, chef de l'État, a déploré l'inaccessibilité de certains membres du gouvernement, non seulement pour leurs collaborateurs, mais plus grave, ils refusent de recevoir les partenaires, rendant impossible la mise en œuvre de certains projets vitaux pour la population, et d'autres travaillent que pour leurs propres intérêts et non pour l'intérêt général. Pour Son Excellence, Monsieur le Président de la République, chef de l'État, il a déploré les nombreuses missions des membres du gouvernement à l'étranger, le plus souvent mal organisées et non suivies, qui n'apportent aucune plus-value à l'action gouvernementale. Son Excellence, Monsieur le Président de la République, chef de l'État, a saisi également l'occasion pour exhorter les membres du gouvernement à œuvrer davantage en vue d'apporter une contribution significative et efficiente pour la réussite de la mission que le peuple lui a confiée. Nonobstant les difficultés de l'heure, caractérisées par les défis sanitaires, les ressources domestiques insuffisantes et encore les sanctions injustes infligées à notre pays pour des motifs d'opportunité géopolitique et géostratégique, Son Excellence, Monsieur le Président de la République, chef de l'État, demande aux membres du gouvernement plus de détermination pour la réussite de la mission à lui confiée par le peuple centrafricain. Son Excellence, Monsieur le Président de la République, chef de l'État, a invité les membres du gouvernement à travailler d'arrache-pied, car la Constitution a prévu un délai auquel Monsieur le Premier ministre, chef du gouvernement, nouvellement nommé, présentera le programme de politique générale du gouvernement afin de solliciter et d'obtenir la confiance absolue de l'Assemblée nationale. Également, la mise en œuvre des feuilles de route qu'il adressera à chaque membre du gouvernement en vue de leur rappeler les principaux axes du programme de société, leurs échéances d'exécution et leur adaptation. Son Excellence, Monsieur le Président de la République, chef de l'État, a rappelé aux membres du gouvernement un certain nombre d'obligations qui constituent une sorte de déontologie du gouvernement, à savoir la solidarité gouvernementale, la discrétion, le devoir de réserve, l'écoute, la culture du résultat et l'obligation d'intégrité qui induit un devoir de probité morale et de loyauté envers la nation. En outre, Son Excellence, Monsieur le Président de la République, chef de l'État, a demandé aux membres du gouvernement de non seulement maintenir les acquis du premier mandat, mais également d'accélérer les réformes, de travailler à répondre de manière efficiente et efficace aux problèmes sociaux de la population, à réduire les trains de vie de l'État et d'intensifier la lutte contre la corruption. Le gouvernement doit rester uni, car seule l'union peut nous permettre de surmonter les défis de tout genre qui se posent à notre pays, a conclu Son Excellence, Monsieur le Président de la République, chef de l'État. En réponse, Monsieur Félix Moloua, Premier ministre, chef du gouvernement, a tout d'abord remercié Son Excellence, Monsieur le Président de la République, chef de l'État, d'avoir porté son choix sur sa modeste personne. Il a rassuré Monsieur le Président de la République, chef de l'État, que les orientations et les instructions contenues dans son allocution seront immédiatement mises en chantier. Monsieur le Premier chef du gouvernement a fait siennes les préoccupations de Son Excellence, Monsieur le Président de la République, chef de l'État. Il a précisé qu'il n'a jamais cessé de prôner la paix et la sécurité sans lesquelles le développement n'est possible dans notre pays. C'est pourquoi il s'engage, avec son gouvernement, de mettre l'accent sur les résultats. Dans les prochains jours, il va intensifier et solidifier les relations avec tous les partenaires techniques et financiers, ainsi que les partenaires au développement pour permettre à notre pays de bénéficier des appuis multiformes en vue de réaliser les objectifs fixés. Avant de terminer ses propos, Monsieur le Premier ministre, chef du gouvernement, a encore une fois précisé qu'il a pris acte de toutes les orientations qui valent instructions, que lui et son gouvernement mettront tout en œuvre pour relever les défis qui s'imposent à notre pays. Ensuite, la parole est donnée au ministre chargé du secrétaire général du gouvernement et des relations avec les institutions de la République pour la lecture du décret numéro 22.041 du 9 février 2022 portant confirmation des membres du gouvernement, suivie de leur présentation à l'appel de leur nom. Au titre des interpellations, Son Excellence, Monsieur le Président de la République, chef de l'État, a interpellé le ministre chargé de la Fonction publique et de la Réforme administrative et le ministre chargé des Finances et du Budget pour travailler en interministériel sur la possibilité d'intégration en 2022 des jeunes diplômés dans la fonction publique centrafricaine. À ce sujet, un travail doit être fait, a-t-il poursuivi, pour identifier les fonctionnaires agents de l'État affectés et qui n'ont jamais regagné leur poste d'affectation, des irrégularités sur les soldes de certains fonctionnaires, aux fins de nettoyer les fichiers de la solde et de faire des économies susceptibles de déterminer les quotas des jeunes diplômés à intégrer dans les différents départements ministériels. Son Excellence, Monsieur le Président de la République, chef de l'État, a également interpellé le ministre chargé de l'Économie numérique, des Postes et Télécommunications et le ministre chargé des Finances et du Budget sur la mise en œuvre de l'arrêté portant tarification des communications en République centrafricaine en vue d'une plus grande mobilisation de nos ressources domestiques. L'ordre du jour étant épuisé, Son Excellence, Monsieur le Président de la République, chef de l'État, a levé la séance à 15h40. Fait à Bangui le 11 février 2022, le ministre chargé du secrétariat général du gouvernement et des relations avec les institutions de la République, Maxime Balalou. Je vous remercie. Tondo ti bada ti agbenyo-gbia ti bikua osio lango 10 ti nze ti folondigi ti ngu so ayeke daa. Na bikua osio lango 10 ti nze ti folondigi ti ngu so ayeke daa, na gbele ti gbia ti kodro, Professeur Faustin Archange Touadéra, bada ti agbenyo-gbia ato nda ni na ngbonga 2 ti peko ti bekombite na penze ni 55. Atënë so abaa gigi ayeke tongaso: tënë so gbia ti kodro atene na bada ti agbenyo-gbia na hunda ti gbia ti kodro. Na lege ti tënë so gbia ti kodro atene na bada ti agbenyo-gbia. Tongana gbia ti kodro azi yanga ti bada ti agbenyo-gbia, lo gue daa ti pika sako na ndö ti pakara Félix Moloua so lo soro lo lani na mbela so molongo ni ayeke 22, liki 40 ti lango 7 ti nze ti folondigi ti ngu 2022, tongana kozo gbele-gbia ti kodro ti e. Na lo gue daa ti mu singila na lo so lo yeda titene lo mu kua ti kozo gbele-gbia, nga lo gue nga daa na mbage ti pika sako na li ti agbenyo-gbia kue so si abata ala na kusala ti ala na ya nguru-gbia. Nga lo hunda titene ala ngba lakue ti sara kua ngangu titene kodro ti e amai. Gbia ti kodro ague daa ti dabe ti agbenyo-gbia so ti fa biani lani ni soro agbenyo-gbia na tere ti ni titene ala mu maboko na ni na lege ti bibe ti ni so lani fa na amolenge ti Beafrika ti leke kodro ti e. Na ngoi so lani asoro ni na mandako ti sorongo gbia ti kodro ti lango 27 ti nze ti kakauka ti ngu 2020. Ni lo so gbia ti kodro ague daa ti dabe ti agbenyo-gbia na kozo bungbingo ti bada ti agbenyo-gbia lani na lango 29 ti nze ti fondo ti ngu 2021, lo gue lani daa ti fa so bibe ti ni na ye so ni ye tënë ti sese ti Beafrika ayeke ti sara si sese ti Beafrika aluti na lege ti ndia, nga ti leke Beafrika si Beafrika amai, akpengba, nga ti sara si amolenge ti Beafrika apika patara lakue na popo ti ala, na lege ti mango tere, na lege ti bungbingo na ya tere oko, na lege ti sara si molenge ti Beafrika lo hinga biani so sese so ayeke ti lo. Nga na lege ti kusala so lo leke, lo fa lani ni fa agere ti kusala so si alingbi ti mu ngangu na ni ti sara si kodro ti e amai. Agere ti kusala so atongana nyen? Gbia ti kodro atene ni ye si siriri, seduti na mango tere aduti na popo ti amolenge ti Beafrika. Ni ye si konomi ti kodro ti e amai. Ni ye si lege ti sarango titene kodro ti e amai na lege ti amosoro ti gbe ti sese alingbi ga nzoni. Ni ye ti sara si kua ti amolenge amaseka ti e, ala wara kua mingi, akoli na awali. Ni ye nga titene ni tiri bira na asioni kode so alondo na lege ti goro, aye ti minimini, aye ti nzingo nginza ti leta. Gingo be ti e titene ni tiri bira ngangu na atënë ti gingo be so aga na lege ti atënë ti mvene, atënë ti handa, atënë ti kpali nde nde so azo ayeke za na ndö ti a-ita ti ala. Aye so kue si lo za be ti lo daa ti sara si kodro ti e akiri biani aga fini Beafrika. Gbia ti kodro ague nga daa ti fa biani asara laso nze 8 so si nguru-gbia so lani ato nda ti sara kusala ti lo, ni baa so kusala ni atambula ni, me kusala ni atambula kue na lege ni pepe. Tënë ti nyen? Tënë ti so biani lo baa na lege ti kusala so fade ambeni aye so ni hunda titene a sara, teti ni duti kpo, ni yeke bembe ndo, ni yeke ma ndo, ni yeke baa kua so agbenyo-gbia ayeke sara mbage na mbage. Ni baa so biani kusala ni angba mingi na kusala ni amai tongana so be ti ni aye pepe. Ni lo so gbia ti kodro lo fa so na lege ti kusala so nguru-gbia alingbi ti sara, ni baa tapande ni ayeke so biani atënë ti ngangu so si nguru-gbia aza na sese na lege ti bada ti agbenyo-gbia, zango ni na sarango kusala ni ague daa na lege ni pepe. Nga na mbage lege titene agbenyo-gbia nde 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 na lege ti kusala so ala sara titene ala sara si azo so na gbe ti ala sara kua na lege ni aluti nga nzoni pepe. Nga na mbage, na lege so si agbenyo-gbia alingbi nga titene asara, wala nguru-gbia alingbi sara titene na lege ti kusala ti maboko na maboko na bada-halezo ti kodro ti e, ambeni agbenyo-gbia ni lani, tongana a tisa ala na bada-halezo, ala ye ti gue mbeni pepe. Aye so kue asara si biani kusala ni aluti nzoni pepe. Gbia ti kodro ague nga daa ti fa biani ambeni agbenyo-gbia ala ye titene ala wara na kubu ti ala pepe azo so asara kusala na ala. Ambeni nga aye pepe ti wara a-ita ti e ti bendo ti gigi so aye ti ga na mosoro ya kodro ti e ti sara si apialo ti ala amai nga, ala yeke wara ala pepe. Aye so kue asara si kusala titene e sara si kodro ti e amai akiri na peko. Gbia ti kodro ague nga daa ti fa, so lo, aye so kue na lege ti kua so si lo leke na lo mu ti sara si kodro ti e alingbi ti mai, akua so kue aluti nga nzoni pepe. Ni lo so gbia ti kodro aye ti tene, na lo mu ngoi so ti fa na agbenyo-gbia kue so lo hunda na ala titene ala mu ngangu ti ala kue na tere ti fini mokonzi ti nguru-gbia ti kodro ti e, titene ala mu ngangu ti ala si kua so si amolenge ti Beafrika amu na ni ti sara alingbi sara si be ti ala aduti na ngia. Biani kpale ayeke na kodro ti e na lege ti tënë ti seni, na lege ti sioni kobela so ayeke ya. Kpale nga ayeke so koforo ti e ayeke mingi pepe titene nguru-gbia asara na kusala. Biani e baa so lani ambeni a-ita ti bendo ti gigi ague na ambeni angobo ti kusala titene akanga lege si wara mosoro tënë ti atënë ti poroso nga na atënë ti ambeni ye nde nde nde. Si lo fa so nguru-gbia alingbi titene amu ngangu ti lo kue ti sara si kua so biani amolenge ti Beafrika amu na ni, ni ngba ti gbu ngangu ti sara ni titene kodro ti e biani awara ngangu na kodro ti e amai. Gbia ti kodro akiri atombela na agbenyo-gbia kue titene ni ye si ala zingo na kua, ni ye si ala sara kua, tënë ti kota mama ndia ti kodro ti e afa so tongana a mu fini mokonzi ti nguru-gbia awe, fade lo yeke sara ande gere ti buku ti lo so a tene programme déclaration de politique générale so ayeke ye so si lo fa ti sara ande na ngoi so si lo yeke kozo gbele-gbia, fade lo yeke gue ande na bada-halezo titene lo fa ni polele si bada-halezo ayeda na ni. Nga na mbage na pekoni fade lo yeke to ande mbeni mbeti na agbenyo-gbia oko oko so a di a tene lettre de mission titene lo fa gere ti akusala so alingbi ti sara na lege ti bango ndo ti gbia ti kodro nga na lege ti kusala so lo leke ngoi na ngoi. Gbia ti kodro nga ague ti dabe ti agbenyo-gbia kue, lo fa na ala so ayeke nzoni ala bata ni nzoni tënë so ni yeke tene na ala na lege ti sarango kua ti gbenyo-gbia. Tënë ti lo ye si kozoni agbenyo-gbia alingbi ti ma tere na popo ti ala. Nga lo ye si gbenyo-gbia alingbi sara ye kirikiri wala sara tënë kirikiri pepe. Nga lo ye si agbenyo-gbia ayeke so aduti kpo na dondi, ala sara ye so asara si ala ne na le ti amolenge ti Beafrika. Nga gbenyo-gbia alingbi ti sara si kua so lo sara so abaa gigi polele, zo kue abaa vurungo ti kua ni, zo kue abaa lengo ti kua ni si amolenge ti Beafrika alingbi ti duti nga na ngia. Nga ti hunzi ni, lo tene agbenyo-gbia alingbi titene kua so alingbi ti sara so, zia ala duti abeta zo na ya ye kue na lege ti kua so alingbi ti sara. Ala sara ni tënë ti ala pepe, me ala sara ni tënë ti amolenge ti Beafrika. Nga si na mbage, gbia ti kodro ague daa ti hunda na agbenyo-gbia kue titene na lege ti kozo kua so si a sara lani ti kozo kapa so ni ga gbia ti kodro, ni ye si na lege ti alengo ti kusala ni so, ala agbenyo-gbia abata ni nzoni na lo hunda titene ala kiri amu ngangu ti ala ti sara kua si pono so amolenge ti Beafrika ayeke baa, pono alingbi ti kai, ti tiri biani na yere, ti sara si nga leta ti kodro ti e so lo yeke na mosoro mingi pepe, akete mosoro ni so lo yeke na ni alingbi ti leke ya ni nzoni, ti kangbi ni nzoni si zo kue abaa nzoni. Nga ti tiri bira nganganga na tënë ti goro na kodro ti e. Tënë ti goro ayeke sara pasi mingi na kodro ti e. Na gbia ti kodro ahunda titene agbenyo-gbia amu ngangu ti ala kue ti tiri na tënë ti goro. Lo hunda nga titene nguru-gbia ti kodro ti e angba lakue oko na mango tere, na tongana e bungbi tere oko fade e wara ngangu mingi ti sara kusala, nga fade e lingbi ti sara si biani kodro ti e amai, si lo ko nda ti tënë ti lo. Na pekoni kozo gbele-gbia, pakara Félix Moloua, lo mu tënë ti mu singila mingi na gbia ti kodro tënë ti so lo soro lo tongana kozo gbele-gbia. Na lo yeda nga na gbia ti kodro na tënë so kue lo tene. So lo tene atënë so kue, lo tene so ni na nguru-gbia ti ni, fade ani yeke sara na kua fade fade. Nga lo goda titene tënë ti tënë so gbia ti kodro atene so kue ayeke tënë so na ya ti be ti ni laa. Na tënë ti gbia ti kodro, lo ye ti lo gi siriri, lo ye sedu ti amolenge ti Beafrika, si fade alingbi ti gi lege titene kodro ti ani amai, fade lo yeke mu ngangu ti lo kue na nguru-gbia ti lo titene lo leke kua ni na lo mu sala si biani kodro ti e alingbi ti sara kua, na lengo ti kusala ni asigi polele si azo kue abaa. Na ya ti lango so, fade ni yeke goda titene ni pika patara ngangu na ita ti e ti bendo ti gigi titene ala ma tere, titene ala mu maboko na kodro ti e si na gere ti akusala, apialo nde nde si nguru-gbia aleke ni alingbi ti sala si kodro ti e ni amai. Si lo ga ti hunzi na tënë ti lo, lo kiri lo tene na gbia ti kodro singila mingi, nga lo tene so ni ma na be na tënë so kue lo tene, na ni yeke mu ngangu ti ni nga na nguru-gbia ti ni titene ani tiri ngangu ti sara si sese ti Beafrika amai. Nga na pekoni, gbia so lo yeke baa ndo na lege ti sungo tondo nga lege ti kusala ti maboko na maboko na akota ndokua ti leta, lo goda ti fa mbela so si gbia ti kodro asu ni lani, na molongo ni ayeke bale use na use, li ti bale osio na oko ti lango 9 ti nze ti Folondigi ti ngu so e yeke daa, so si asoro agbenyo-gbia na kodro ti e. Si lo di iri ti ala oko oko si ala londo titene ala fa tere ti ala. Na lege ti ahunda ti gbia ti kodro, gbia ti kodro agoda ti hunda na gbenyo-gbia so lo baa ndo ti mungo azo na kua nga na gbenyo-gbia so si lo baa ndo lege ti nginza na bozo ti nginza na kodro ti e titene ala gbu li ti ala titene na ngu so e yeke daa, fade ayeke mu amolenge ti e so ayeke na makanda ti ala na kua. Bien, gbia ti kodro afa so biani ayeke nzoni, ala bembe ndo titene abaa na ya ti kusala ti administration wala ti leta ti baa ala so si ayeke sala kusala si fadeso atokua ala ti sarango kusala ni, ala ke kua ni, ala yeke na yanga daa. Abaa ndo na ala so si ala yeke na nginza ayeke futa ala use ota, ala so si ayeke futa ala na nginza so si alingbi ti futa na ala pepe, abaa ya ni kue aleke ni, si asa ya ni si alingbi titene awara koforo nga na mbage. Tongana ala leke ya ti gere ti kua so kue, fade agbenyo-gbia use so ala yeke fa na nguru-gbia ti kodro ti e na bada ti agbenyo-gbia aye so si ala lingbi sara titene amu amolenge ti e na kua. Na lo ye, gbia ti kodro aye titene amaseka ti e amu ala na kua mingi si awara lege nga titene asara si ndokua ti leta akiri awara ngangu ti sara kua ti lo. Nga na mbage gbia ti kodro ague nga daa ti hunda na gbenyo-gbia so lo yeke baa ndo nga na lege ti aye so kue aluti na lege ti gbanda tere, nga na lege ti asinga, so si lo na gbenyo-gbia so abaa ndo na lege ti nginza na bozo ti nginza na kodro ti e, lo hunda titene fade ala gbu li ti ala ti baa ndo na ndo ti kete mbela so lani azia na sese titene afa lege so si alingbi titene afuta a-ita so si ayeke, wala ala so si ayeke sara kusala na lege ti singa me, nga ala so si wala a iri atene a-opérateur, wala ala so si kusala ti ala ge titene ala mu lege na ita titene apika singa me na ndo nde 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 na ya dunia wala kodro ti e ge, titene asara si ala futa nga aye so alingbi ti futa ti mu ngangu na leta. Tongana tënë so kue ahunzi awe, gbia ti kodro akanga yanga ti bada ti agbenyo-gbia na ngbonga 3 ti peko ti bekombite na penze ni 40. Asara tondo so na lango 11 ti nze ti Folondigi ti ngu so e yeke daa. Gbenyo-gbia so lo yeke baa ndo na lege ti sungo tondo ti nguru-gbia nga na lege ti kusala ti maboko na maboko na akota ndokua ti leta, Maxime Balalou. Mbi mu na ala singila mingi.